Il poltron al è precîs di une piere inledanade. Ducj a sivilin su le sô sporcjetât. Il poltron al è precîs dal ledan inte pocje. Chel che lu tocje al scuen scjassâ la man. Par un pari al è un disonôr un fi viziât. Se po e je une fie, il dam al è plui grant. La fie savie e cjate di maridâsi, chê cence onôr e fâs tribulâ so pari. Le sfaçade e je une vergogne tant pal pari che pal om, e ducj i doi le spressein. Discori fûr di plomp al è tant che fâ un fiestin tun corot, ma scorie e regule a son savietâts in ogni stagjon. Insegnâi a di un stupit al è tant che incolâ creps, o cirî di sveâ chel che al duar come un çoc. Fevelâi a un di stupit al è tant che fevelâi a un che al duar. Tal ultin al disarà: «Di ce fevelistu?» Vai sul muart che al à pierdût la lûs, vai sul stupit che al à pierdût il sintiment. Al dûl mancul a vaî suntun muart che cumò al polse, parcè che la vite dal stupit e je piês che no la muart. Pal muart il corot al dure siet dîs, pal stupit e pal trist dute le vite. Cul stupit no sta butâ vie peraulis, fâs di mancul di lâ di chel che nol capìs. Tenti vuardât di lui par no vê fastidis, par no sporcjâti cuant che si remene. Scjampe di lui e tu cjatarâs la pâs, no tu sarâs lambicât de sô stupiditât. Ce isal plui pesant dal plomp? Po ben, no aial di jessi considerât stupit? Savalon, sâl, un toc di fier, a pesin mancul dal stupit. La travamente di len e ten adun i mûrs, no si distache tun taramot, cussì un cûr salt, cuant che al à pensât un grum prin di decidi, no si lasse lâ tal moment dal pericul. Un cûr compagnât di inteligjence e riflession al è un ornament tun mûr ben stabilît. I classuts metûts adalt no tegnin dûr cul aiar, cussì chel che al è spaurôs denant des ideis matis, nol rive a tignî dûr denant di atris pôris. Chel che al ofint il voli lu fâs lagrimâ, chel che al ofint il cûr al met a rut ce che al pense. Chel che ur tire un clap ai ucei ju pare vie, chel che al maltrate l'amì al piert l'amicizie. Se tu âs trate le spade cuintri dal amì, no sta pierdi le sperance, che and è simpri une sortide. Se tu âs vierte une bocje cuintri dal amì, no sta vê pôre, che si po tornâ in buinis. Ma ofese, superbie, segret palesât e tradiment a son robis che a fasin scjampâ l'amì. Guadagniti le fiducie dal prossim cuant che al è di bisugne, par podê gjoldi cun lui cuant che al sta ben. Cuant che al tribule, viôt di stâi dongje, par podê spartî cun lui le sô ereditât. Tal cjamin, prin dal fûc, vapôr e fum, cussì lis ofesis a vegnin prin dal sanc. No mi vergognarai a parâ un amì, no mi platarai denant di lui. Se po mi capite un alc par colpe sô, chel ch'al vignarà a savêlu si vuardarà di lui. Cui metaraial une vuaite denant de mê bocje, la discrezion a sigjil dai miei lavris, di mût che no coli par colpe lôr e che la mê lenghe no mi pari in ruvine? Signôr, pari e paron de mê vite, no sta bandonâmi al lôr caprici e no sta fâmi colâ par colpe lôr. Cui metaraial i flagjei intal gno cjâf e insegnaraial le sapience al gno cûr, par che a sedin sevêrs cui miei erôrs e che jo no lassi cori i lôr fai? Cussì no si moltiplicaran i miei erôrs e no cressaran di numar i miei pecjâts. No colarai denant dai miei contrârs e no si indalegrarà il gno nemì. Signôr, Pari e Dio de mê vite, no sta dâmi voi alterâts, e slontane di me li bramis sporcjis. Che no mi brinchi in brame lussurie, no sta bandonâmi in golis vergognosis. Scoltait, fîs, cemût regolâ la bocje. Chel che lu sta daûr nol restarà malpaiât. Il pecjadôr al sarà ruvinât dai siei lavris. A sbaliaran parie l'invidiôs e il superbiôs. No sta usâ la tô bocje a zurâ e no sta a nomenâ il Sant ogni moment. Come il sclâf che al è simpri sot control nol restarà cence cjapâ lis pachis, cussì chel che al zure e lu à indiment di un continuo nol rivarà a schivâ il pecjât. Chel che al zure une vore, al pecje une vore, il flagjel nol sarà lontan de sô cjase. Se lui al sbalie, il pecjât al è sore di lui. Se al zure cence pensâ sore, al pecjarà dôs voltis. Se al zure il fals, nol cjatarà perdon e la sô cjase si jemplarà di disgraciis. Al è un fevelâ che al mene a la muart. Se no si lu cjati te gjernazie di Jacop. Dut chest lu refude la int di religjon, che no si tombole tai pecjâts. No sta usâ le bocje a li peraulis sporcjis, parcè che in lôr a 'nd è ocasion di pecjât. Visiti di to pari e di tô mari, cuant che tu sês sentât a consei cui grancj. No sta dismenteâju denant di lôr. Tu saressis tant sturloc tal to mût di fâ, di bramâ di no jessi nassût e di maludî la dì de tô nassite. L'om che al à fat il cal ai discors vilans no si mendarà in dute le sô vite. Dôs sortis di om a moltiplichin i pecjâts e la tierce e fâs inviâ la rabie. La passion che bruse tant che un fûc ben imborât e no si distude fin cuant che no si consume. L'om sporcacjon tal so cuarp che no si bone fin che il fûc no lu arsinìs. Pal sporcacjon ogni sorte di pan al è golôs, no si scane fin che mai che nol mûr. L'om che al tradìs il jet nuviçâl al dîs dentri di se: «Cui mai mi viodial? Ator al è dut scûr, li muris mi platin, no mi viôt nissun, parcè vê pôre? L'Altissim no si visarà dai miei pecjâts.» Lui al à pôre dome dai voi dai oms, cence savê che i voi dal Signôr e son mil voltis plui lusorôs dal soreli. A tegnin di voli dutis li stradis dai oms e a rivin tal cjanton plui rimis. Lui al cognòs dutis li robis di prin che a fossin creadis e cussì, tal stes mût, ancje dopo finidis. Un om di chê fate al sarà cjastiât pes contradis de citât e lu brincaran là che mancul se spiete. Compagn de femine che tradìs l'om e i puarte un erêt vût cuntun altri. Prin, e disubidìs a la leç dal Altissim, secont, e sbalie cul so om. Tierç, e fâs adulteri par masse pice e a puarte in cjase fîs di un altri om. Chê li menaran denant de semblee par che si ledi a font in merit dai siei fîs. I siei fîs no metaran ladrîs e i siei ramaçs no butaran pomis. E lassarà il so ricuart in maludizions, la sô vergogne no sarà parade jù. Chei che a vignaran dopo a ricognossaran che nuie nol vâl di plui dal timôr dal Signôr, e nuie al è plui dolç dal meti in vore i soi precets.